مُبارک چھُ۔ رۄبن کوٚر رُتُے۔ خبر کُس خٲراتھ آو بٕتھِ، اللہ تعالیٰ ہن کوٚر رُتُے، نتہٕ چھُنہٕ یُتھ پیشنٹ بچان کٕہٕنۍ۔ شُکر بنے میانہِ خۄدایا، چانہِ کریٖمی۔ یِمو دۄیو منٛز چھِ انشاءاللہ رحمان دۄشوٕنی زندگی سیف۔ خاص کر اوس زیادٕ عرفان صٲبس چوٹ آمُت۔ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر رُتُے، انشاءاللہ چھِ تِم سیف۔ بہٕ چھُسے لاکھ لاکھ شُکر کران ژےٚ کُن، ژےٚ سِوا چھُنہٕ اسہِ غریٖبس کٕہٕنۍ، بس چھُکھ ژٕے میانہِ خۄدایس گٔے منٛگٕنۍ معٲفی سُے، تٔتھۍ سۭتۍ گوٚو وٕچھُن سُہ کیٛاہ کَرِ ژےٚ سۭتۍ۔ ژےٚ چھے دُنیٲیی دولت، ژےٚ چھے تٔتھۍ پٮ۪ٹھ نظر۔ مےٚ چھِ أمِس کورِ پٮ۪ٹھ۔ اگر نہٕ مےٚ یہِ کوٗر تہِ آسہِ، مےٚ نہ چھُنہٕ خۄدایس سِوا أمِس وغٲر کٕہٕنۍ۔ مےٚ ووٚن، بہٕ دِمے معٲفی تہٕ دِمے کَتھ۔ بوز غلام حسنہ، مےٚ وَن تہٕ بہٕ کۄس معٲفی دِمے ژےٚ۔ سۄ کَتھ کر ژٕ یاد، سُہ دۄہ کر یاد۔ لُکن منٛز کھٔجِل ذٔری کٔرتھم، لُکن کُن تھوتم نہٕ بُتھ دِنس وار۔ سُہ حظ چھُ وُنہِ تہِ پٮ۪وان یاد۔ ییٚمہِ ساتہٕ ہسا بہٕ یاد چھُم پٮ۪وان، مےٚ حظ چھُ أنٛدرٕ کھنٛجہِ گژھان۔ کتھٕ توتہِ ژےٚ چھا کتھ آمژٕ؟ نہ، امہِ رشتٕچ کتھ کرکھ بار بار ژٕ۔ تمہِ ساتہٕ چھِ عرفان صٲبس کرُن رشتہٕ پانیارس منٛز۔ اگر بارِ دُبار امہِ رشتٕچ کتھ کٔرٕتھ، یہِ ہِڑِ گۄگُل انے مُلہٕ کٔڑِتھ۔ یِم خواب ژٕ وٕچھان چھُکھ، یِم خواب مہٕ وٕچھ کینٛہہ۔ ژےٚ اکھ شِکس لد اکھ چھُکھ، یہِ گژھِ چون رشتہٕ تہٕ عرفان صٲبُن رشتہٕ۔ دٮ۪ماغ منٛز گاڑی کیٛاہ؟ کُس عزت کوٚرتم تِمن لُکن تی؟ غریٖبس اگر لتھ تہِ دی کانٛہہ، تہِ تہِ چھُس ژل۔ ٹھوٗل تہِ دی کانٛہہ، تہِ تہِ چھُس ژل۔ کیٛازِ؟ غریٖب، اکھ غریٖب، بیٚیہِ چھُ کورِ مول چھُس۔ یِہوٚے چھم غلطی گٔمٕژ۔ وۄنۍ ہے وَنُن چھُ تہٕ وَنکھ۔ بوز عبدالغنیا، قسم ہا چھُم تٔمِس خۄداے سُنٛد۔ بیٚیہِ چھُم قسم ییٚمِس فلک کورِ ہُنٛد تہٕ عرفان صٲبُن۔ اگر نہٕ بہٕ اوسے تَمے ساتہٕ یور درٛامُت معٲفی منٛگنہِ ژےٚ۔ مگر بدقٕسمتی، بہٕ اوسُس وٕنہِ گرِ نیران، پٔتۍ کِنۍ آو فون۔ یِتھ کٔنۍ گٔے دٔلیٖل۔ پتہٕ چھے ژےٚ پَیی، پتہٕ کَم حالات بَنے یَتھ رٮ۪تَس۔ وۄنۍ چھِ معٲفی، اگر ژٕ دِکھ، تیٚلہِ دی خۄداے تہِ پانَے۔ کیٛازِ بہٕ بیٚہمہٕ ہا وۄنۍ، مےٚ چھِ حالات گرِکٮ۪ن واریاہ پیچیدٕ۔ کیٛازِ ژےٚ وارِ چھِ دۄہ تہٕ برٛونٛہہ کَنٮ۪تھ توتہِ کَتھٕے وَتھٕے کَران، میٛٲنِس گوٚو اَنٛد ہٮ۪تھٕے یاداش۔ تہٕ مےٚ چھِ سُے ٹٮ۪نشَن گرِکٮ۪ن، نَتہٕ بیٚہمہٕ ہا بہٕ۔ فلک کوٗری، بیٚہہ سا رۄبَس حوالہٕ، بہٕ ہا بیٚہمہٕ ہا بیٚیہِ پَہرَس کھنٛڈَس۔ مگر ژےٚ چھے پتہ گرِکٮ۪ن کم حالات بنے۔ عرفان صٲبس حظ چھُ مےٚ یاداشٕے گوٚمُت، مےٚ چھِ تَمہِ موٗجوٗب۔ نا گوٚبرا، ہاں، یَتھ کھیٚیہِ دَچھ پھاو، یَتھ حظ چھُ پرواے۔ نہ حظ، نہ، مےٚ نہ حظ تھاو گوٚبرا۔ چھُنہٕ ضروٗرت۔ تھاو گوٚبرا سۭتی۔ نہ گوٚبرا، ژٕ چھِ مےٚ پنٕنۍ کوٗر، مےٚ حظ چھُ واریاہ کوٚرمُت، ژٕ چھِ مےٚ کوٗر۔ تھاو گوٚبرا، تھاو گوٚبرا۔ کوٗر، مگر مےٚ نہ حظ چھَنہٕ یہِ اوقات بہٕ رَٹہٕ یِم تُہٕنٛدۍ پونٛسہٕ۔ تھاو گوٚبرا، وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، مےٚ چھےٚ کوٗر زٕ توتہِ۔ أسۍ حظ چھِ غریٖبن، بہٕ حظ چھَس غریٖب مٲلۍ سٕنٛز غریٖب کوٗر۔ ژٕ چھُکھ أمیٖر شخص، بہٕ کَتہِ ہٮ۪کہٕ یِم نَکھٕ وٲلِتھ؟ گوٚبرا، اگر ژٕ یہِ پونٛسہٕ رَٹَکھ، مےٚ روزِ أنٛدرٕ کِنۍ دُکھ، واریاہ دُکھ روزِ۔ تھاو نہٕ ژٕ پَنُن چَندَس، تھاو چَندَس۔ بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ، بیٚہہ رۄبَس حوالہٕ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو وارٕ۔ ادا گوٚبرا، نیر آز پٮ۪ٹھ ژٕ، مےٚ چھِ گرِکٮ۪ن ٹٮ۪نشن، عرفان صٲبُن، نیر آز۔ وَلہٕ حظ، بہٕ حظ اَنے بوٗٹھ۔ بہٕ پانہٕ، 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 نیر آز ژٕ، نیر آز ژٕ۔ ژٕ پانہٕ نیر۔ اے خۄدایا۔ کوٗری، گوٚوا یہِ؟ اہن لالا، سُہ ہا گوٚو۔ توٚر یہِ فِکرِ؟ کم کم بہانہٕ چھِ کران۔ بجہِ بجہِ کتھٕ کیٛاہ اوس کران؟ تمہِ آیہِ دپہِ انسان، یُتھ سیوٚدُے انسان چھُنہٕ کانٛہہ۔ کیٛاہ چھےٚ مےٚ پے کوٗرۍ؟ تمہِ ساتہٕ تہِ چھَم پَے، ییٚمہِ ساتہٕ بازرَس منٛز کھٔجلو خوار کوٚرمَس۔ اَتھ نے سیزِ، اَتھ کُن نے روٗزِ۔ یہِ نے یِمَن خابَن کُن ژٕ روزان۔ ترٛایہِ اوٗرۍ، اَسہِ تہِ چھُ خۄدا، سون تہِ چھُ خۄدا۔ ترٛایہِ یِم کَتھ پَتھ کُن۔ مےٚ اوس سُہ دوا پھوٚل۔ سُہ چھُ مۄکلیومُت۔ وۄنۍ ہا کَرٕ بہٕ کوٗرِ کٲم، ژٕ بِہزِ آرام سان گَرَس منٛز۔ بہٕ اَنَے سُہ گۄڈٕ دَوا، وۄنۍ سوزٕ ہَتھ بہٕ ژٕے کوٗرِ، ووٚنمے زُو، مگر وُنہِ چھَکھ نہٕ ژٕ تَتھ حِسابَس پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ، کیٛازِ ژٕ چھَکھ وُنہِ اَڑلیٚچی۔ بہٕ اَنَے وۄنۍ پانَے دوا پھوٚل تہٕ بیٚہہ ژٕ۔ بہٕ یِمَے اورَے پھیٖرِتھ۔ آرام سان بیٚہہ، یہِ نہٕ بامبرَکھ، بیٚہہ۔ بہٕ اَنَے دوا پھوٚل گۄڈٕ۔ اے نا یارا، یہِ نا، بہٕ نا گوس نا آوُر۔ اے بہٕ نا مانَے نا۔ بہٕ نا گوس نا آوُر۔ اے، تۄہہِ ما چھُ اَپُز۔ مےٚ شور کران، اے بہٕ نا۔ اے لالا، یِم ہا چھِ وَنان ژٕ گوکھ آوُر۔ نہ، اے بہٕ نہ، کَتہِ، ووٚن مےٚ نا یَتھ زُبانَس، ژٕ نا گوکھ نا آوُر۔ بہٕ نا گوس نا آوُر۔ کِہیٖنۍ۔ بہٕ نا گوس نا آوُر۔ ہتا ووٚن مےٚ زُبان، ژےٚ اوس ووٚنمُت مےٚ دِزِ بِسکوٗٹ ڈَبہٕ۔ ہے لالا، لالا، مےٚ بِسکوٗٹ۔ ہے لالا۔ ہتا لوٚگ سا۔ ہے، یِمَن ہا دیٖزِ نہ، لالا۔ یِمَن ہا دِمہٕ نہٕ بہٕ۔ یِمَن ہا دیٖزِ نہٕ بِسکوٗٹ۔ رَٹُن مےٚ زُبان، تۄہہِ اوس نہ، تُہۍ گِنٛدِو ییٚمِس سۭتۍ، گِنٛدِو تُہۍ شام تام، کھیٚو، کھیٚو۔ کھو، لالا۔ ووٚن مےٚ ہا زُو، مےٚ ہا کھیٚو، بۄچھِ ما لٔج؟ ہے، نہ، ڈیڈیا۔ یِم حظ چھِ وَنان ژٕ گوکھ۔ نہ، نہ، ووٚن مےٚ ہا زُو پَنٕنۍ، کھےٚ ژٕ بِسکوٗٹ، بۄچھِ ما لٔجی؟ بۄچھِ ما لٔجی؟ ہے، نہ، ڈیڈیا۔ نہ، ژٕ نا گوکھ نا آوُر۔ یِم حظ چھِ وَنان ژٕ گوکھ آوُر۔ نہ، نہ، کٔمۍ ووٚنُے ژٕ گوکھ آوُر؟ یِم حظ ڈیڈیا۔ نہ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، بہٕ کَرٕ ژےٚ بال، پَتہٕ گِنٛدَکھ ژٕ بال۔ ٹاٹھیا۔ بہٕ چھُس کھٮ۪وان، ووٚنٛدمَے زُو، ژےٚ ما لٔجی بۄچھِ؟ نہ، ٹاٹھیا، مےٚ نہ حظ لٔج۔ کھےٚ، ہن کھےٚ، رَٹھ۔ کھےٚ، کھےٚ۔ بَتہٕ ما کھےٚ؟ نہ، ٹاٹھیا۔ پَتہٕ کھےٚ بَتہٕ۔ نہ، نیر ژٕ اوسُکھ گِنٛدان حالَس۔ نہ، بَتہٕ کھےٚ، بَتہٕ کھےٚ۔ ٹاٹھیا، مےٚ کھیوٚو راتھ بَتہٕ۔ کھیوٚوتھا راتھ؟ ہا کھیوٚو ساروٕے۔ پَکھ کھےٚ ژٕ بیٚیہِ، میوٚن نا، ژےٚ آسی بۄچھِ لٔجمٕژ۔ نہ، ٹاٹھیا، مےٚ کھیوٚو۔ ٹاٹھیا، یِم حظ چھِ مےٚ ڈام کَران، یِم حظ دَپان مےٚ ژٕ گوٚکھ آوُٹ۔ نہ، نہ، ووٚنٛدمَے زُو پَنُن، ژٕ نا گوٚکھ نہٕ آوُٹ۔ بیٚہہ ژٕ، اگر بۄچھِ لَگی، پَتہٕ کھےٚ بَتہٕ، میوٚن نا اَکھ گۄڈٕ پَتہٕ۔ تَتھ بال ٹاٹھیا مےٚ۔ یِم حظ چھِ کَران ڈام۔ نا، ووٚنٛدمَے زُو۔ کَر ژٕ مےٚ بال۔ رَٹہٕ لَگیا۔ کَر ژٕ ٹاٹھیا بال مےٚ۔ تۄہہِ تارا بہٕ فِکرِ، تُہۍ چھِو ڈام کَران مےٚ۔ پانہٕ۔ لال تہِ درٛاو اوٗرۍ۔ بیٚیہِ ووٚنُم عرفانُن پیٚترَن تہِ، دوٚپُن، "تٔمِس چھَنہٕ حالت ٹھیٖک کِہیٖنۍ۔" چھُنہٕ سَلہٕ، بہٕ گژھٕ تور، بہٕ کَرٕ یہِ سَر۔ یہِ چھا پوٚز وَنان کِنہٕ اَپُز؟ بَروسہٕ چھُنہٕ گۄڈٕ یِمَن پٮ۪ٹھ کینٛہہ۔ ییٖتِس کالَس لال یی، تیٖتِس کالَس یِمہٕ بہٕ اورَے پھیٖرِتھ۔ گژھٕ۔ بہٕ تھاوَے چَندَس۔ یَتھ حظ چھِ مےٚ چَندَس، یَتھ حظ چھِ مےٚ چَندَس۔ نہ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ تھاو یہِ چَندَس۔ ژےٚ کھیوٚوتھا بِسکوٗٹ؟ آ۔ نیر، گِنٛد ژٕ، نیر۔ یَتھ حظ چھِ چَندَس مےٚ، یَتھ دِزِ مےٚ، یَتھ دِزِ مےٚ صُبحن۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ کَر بال۔ ہتا گوٚبرا، ووٚنٛدمو زُو پَنُن، رٔٹِو، کٔرِو تُہۍ بال أمِس۔ یہِ آسیو وَنان، بہٕ گوٚس آوُٹ، أمِس گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ وَنُن، یہِ ترٛاوِ بیٹ پانَے پَتھر۔ أمِس ما چھِ پانَس تانٮ۪تھ؟ یہِ چھُنہ بِچارٕ، کیٛاہ چھِ وَنان، پنٛنہِ پانہٕ نِش وٕنکٮ۪س، مان ژٕ، بے خبر۔ گِنٛدِو تُہۍ أمِس سۭتۍ۔ گِنٛدِو لَگَس۔ یہِ حظ چھُ مےٚ ڈام کَران۔ کَر فیٖلڈِنٛگ۔ شاباش۔ ہو، چھَکا گوٚو۔ ہو، چھَکا۔ ہا، کوٚت گوٚو؟ ہا، یِم کوٚت گٔے؟ ہے، گٲڑۍ کوٚت گٔے؟ ہے، یِم کوٚت گٔے؟ ہے، بہٕ اوسُس، مےٚ اوس چھَکہٕ ترٛوومُت، مےٚ ٲس تَوَے نِندٕر پیٚمٕژ، مےٚ ٲس چھَکہٕ سۭتۍ پیٚمٕژ نِندٕر۔ وٕنہِ چھِ تِمَن بال اَننَے۔ شاباش، شیٖن جل جل۔ ہا، ؤلِو، ہا، کٔرِو بال، کٔرِو بال۔ شاباش، بہٕ اَنکھ یہِ گۄڈٕ۔ یِم کوٚت گٔے؟ یِم ما گٔے چھَکسٕے سۭتۍ۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ ہا، تُہۍ چھِوا وٕنہِ چھَکسٕے سۭتۍ؟ ہاے، ہاے، ہاے۔ ہا، کٔرِو بال، کٔرِو بال۔ شاباش، شاباش۔ چوکہٕ، چوکہٕ، چوکہٕ۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ وۄنۍ کیٛاہ، آو مےٚ کپٹین۔ وۄنۍ نہ پوشِو مےٚ تُہۍ۔ وۄنۍ چھُو وۄنۍ تہِ مےٚ سۭتۍ گِنٛدنہِ۔ وۄنۍ آو مےٚ اصلی کپٹین۔ ہے، پکھ، کَر بال۔ رَٹ، کَر بال۔ رَٹ، کَر بال۔ کَر بال جلدی۔ کَر ژٕ بالِنٛگ۔ وۄنۍ نہ ہارٕ نہٕ بہٕ میچ زٕہٕنۍ۔ مےٚ آو پَنُن کپٹین۔ شاباش۔ ہے، چھَکا گٔے، چھَکا گٔے، شاباش۔ مےٚ آو کپٹین۔ کپٹین آو مےٚ۔ کپٹین، ژٕ کیٛازِ ودان؟ ژےٚ چھُے نا مےٚ پٮ۪ٹھ بھروسہٕ؟ بہٕ کَرٕ أکسٕے بالہِ 1000 رنہٕ۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ ودان؟ ہتا کپٹینا۔ ہتا مہ وَد۔ ہتا مےٚ پٮ۪ٹھ چھُے نا ژےٚ بھروسہٕ؟ بہٕ کَرٕ أکسٕے بالہِ 1000 رنہٕ۔ ژٕ حظ زینناوَتھ بہٕ۔ ژٕ مہ وَد کپٹینا۔ مےٚ چھُ پتہ میٲنِس کپٹینس آسہِ بۄچھِ لٔجمٕژ۔ تَلہ کھےٚ۔ تَلہ کھیو بچا، آسی لَگیا بۄچھِ لٔجمٕژ۔ چھُنہٕ کھیوٚن یَتھ۔ ہتا مہ وَد۔ کیوں جی کو پانس۔ مہ وَد۔ تَلہ کپٹینا مہ وَد۔ دوٚپمَے نا بہٕ حظ زینناوَتھ۔ کپٹینا، بہٕ یُس وعدٕ کرٕ نا، سُہ آسہٕ بہٕ پوٗرٕ کران۔ یِمو پشو پیٹھۍ کھالہٕ بہٕ اَز بال۔ بس، شکل چھے، ژٕ کَر بالِنٛگ۔ کَر، کَر۔ نہ، مےٚ نہ چھُنہٕ کھیوٚن۔ کَر، کَر۔ کپٹین مہ وَد۔ تاجا۔ او عرفان۔ ہے، مےٚ آو کپٹین، ووت۔ یہِ کر آیہِ؟ أمِس چھُنہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ بھروسَے، یہِ زینہِ۔ گوٚبرا، ژٕ کر آیَکھ تور؟ ژٕ پانہٕ ٲسٕکھ اَڈٕج۔ ژےٚ بیٚیہِ چھےٚ نہ میون یقیٖن۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، ڈاکٹرن ووٚن، یہِ گژھِ وارٕ وارٕ ٹھیٖک۔ ژٕ مہٕ بامبر کِہیٖنۍ، نیر گژھ ژٕ گرٕ۔ ژٕ پانہٕ ٲسٕکھ، کیٛاہ چھِ ناو، گوٚبرا، وُنہِ زخمی، چون اوس نہٕ یورٕ، ژےٚ بیٚیہِ چھےٚ نہ میون۔ نیر لَگَس گژھ گرٕ، ڈاکٹر صٲبن ووٚن، یہِ گژھِ ٹھیٖک۔ کٕہٕنۍ ٹینشن چھُنہٕ، البتہ لگٮ۪س رٮ۪تھ پَچھ لگٮ۪س، پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، مہ ہےٚ ٹینشن۔ کتھ کیٛاہ؟ کیٛازِ ہٮ۪وان وَدُن؟ کِہیٖنۍ نہ، گوٚبرا، ووٚنٛدمَے زُو پَنُن، نیر کھےٚ ژٕ بَتہٕ نہ وَتہٕ نہ۔ ژٕ کَتھ ہٮ۪کھ کٔرِتھ؟ بہٕ ہا کھٮ۪مہٕ گوٚبرا، ووٚنٛدمَے زُو پَنُن۔ کَتھ؟ یہِ ہا کھیٚیہِ، ما کَر أمِس ٹینشن ژٕ کِہیٖنۍ۔ ہتا ڈاڈا کَم نیر۔ بہٕ اوسُس وَنان، أمِس چھُنہٕ بروسَے مےٚ پٮ۪ٹھ۔ نہ۔ مےٚ پٮ۪ٹھ یہِ زینہِ۔ یہِ بَس زینہٕ وَلہٕ۔ ژٕ ہا زینَکھ، ژٕ ہا زینَکھ۔ نیر ووٚنٛدمَے زُو پَنُن گژھ، وَلہٕ نیر۔ پَکھ، پَکھ ژٕ گَرٕ۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، ژےٚ بیٚیہِ چھے نہ میون۔ مہ کَر ژٕ کِہیٖنۍ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، یہِ گژھِ ٹھیٖک۔ البتہ اَتھ چھُ ٹایم لگان، مہ ہےٚ ٹینشن۔ بہٕ نہ حظ یِمَے نہٕ۔ کٔرِو۔ نہ گوٚبرا، نہ گوٚبرا، پَکو۔ برداش چھُ گژھان، یہِ بہٕ کیٛاہ وٕچھِ؟ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، أمِس لَگہِ گوٚبُر، أمِس لَگہِ ٹایم۔ أمِس لَگہِ ٹایم، ژٕ مہ ہار ہٮ۪مَتھ کِہیٖنۍ۔ کپٹینا، ژٕ مہ ہار ہٮ۪مَتھ، بَس چھُ پانَے مےٚ أکسٕے بالہِ ترٛاوَس 1000 رَن کَرٕ بہٕ۔ پَکھ ژٕ گوٚبُر، پَکھ ژٕ گوٚبُر۔ مہ ہےٚ ٹینشن۔ نہ حظ، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ لالَس تہِ ووٚنمُتُے۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ لالَس چھَنہٕ پَیی، بہٕ چھَس ییٚتہِ۔ شاباش۔ پَیی زٔٹی اَتہِ یہِ وٕچھُم۔ کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے گوٚبُر، أمِس لَگہِ ٹایم۔ بقایا چھُنہٕ ٹینشن ہٮ۪نٕچ چھُنہٕ ضوٚرَتھ کٕہٕنۍ۔ یہِ گژھِ ٹھیٖک۔ ڈاکٹر صٲبن دیُت یَوٕ مشورٕ پوٗرٕ۔ تٔمۍ دوٚپ، کٕہٕنۍ ٹینشن چھُنہٕ ہٮ۪نٕچ ضوٚرَتھ، أمِس لَگہِ رٮ۪تھ پَچھ لَگہِ أمِس، أمِس چھُنہٕ پَرواے کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ مہ ہےٚ ژٕ ٹینشنٕے کِہیٖنۍ، نیر ووٚنٛدمَے زُو پَنُن، نتہٕ اگر میون مانَکھ پَکھ بہٕ دِمَے ژےٚ چایہِ کپ اکھ، چےٚ ژٕ۔ برداشٕے گژھان یہِ۔ نیر تیٚلہِ، نیر تیٚلہِ ووٚنٛدمَے زُو پَنُن، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ انشاءاللہ الرحمان، ژٕ تہِ منٛگ خۄدایس، بہٕ تہِ منٛگہٕ خۄدایس، أمِس گژھِ فرق۔ تہٕ ٹھیٖک حظ چھُ۔ نیر تیٚلہِ رَبَس حوالہٕ، اللہ تعالیٰ۔ بہٕ چھُس، مےٚ چھِنا یِم بَچہٕ تھٲومٕتۍ یِہِنٛدِ موٗجوٗب ییٚتہِ، کیٛاہ چھِ أمِس سۭتۍ گِنٛدان کَران، نیر ژٕ، مہ ہےٚ ہاڑ۔ نیر لَگَس، نیر لَگَس۔ ہے، اَمپیرا ژٕ کوٚت درٛاکھ؟ ہے، وَس۔ عرفان صٲب، عرفان صٲب، مہ کٔرِو کِہیٖنۍ۔ ہے، اَمپیر کیٛاہ چھُ؟ نہ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، اَمپیر چھُ ییٚتہِ، گِنٛد ژٕ گِنٛد۔ اَمپیر کیٛاہ گِنٛدِ؟ یہِ چھُ گِنٛدان، یہِ چھُ گِنٛدان، مہ ہیٚس ٹینشن، نیر لَگَس، نیر لَگَس، مہ ہیٚس ٹینشن۔ أکہِ کشمیر کپٹین۔ شاباش۔